Ken nankateh nokniwan, axan nantlahtol ilwitl wan axan nanmechtlapoa se wewe tlahtol. Nikketza in towewew. Nikinnechikowa tokniwan on inmelelkisa, nikinkuikatia. Tiaskeh ye yuhkan. Xikilnamikikan, xiyamokuiltonokan in tokniwan. In kuix ok no ihwiyan kanon ye yuhkan. Kuix ok no ihwiyan kanon ximowayan. Ma tiwiyakan, yese ye nikan in xochinawatilo, yese ye nikan in kuikanawatilo tlaltikpak. Ewaya. Ximokuiltonokan, ximokimilokan in tokniwan. Inin wewe tlahtol, xochitlahtol, ka ipan in amoxtli Poesía náhuatl, Romances de los Señores de la Nueva España, del manuscrito de Juan Bautista Pomar, escrito en Texcoco en 1582. Nikan nanmechtlasohkamachililia.